Aziyar bídiyo mazé matáre restart diyum de. Matáre keéngorí restart de de, kiyólla matáre restart diya fore de tuñí zano né? Añára tu zendilla niki fottí din gaa dui añára, ar notun notun bazu ókkol gaa di, óiteba matá mazé yó héndilla de asé, búñra ókkol foijjé de asé. Fottí ek báiyottú matáre restart don zorurot. Zendilla niki añára mazé mazé mobailot uggúa uggúa restart no di, tuáñr matáre yó héndilla uggúa uggúa restart do. Óiteba 1 mac fore, óiteba 2 mac fore, óiteba 1 din fore, óiteba 1 sáfta fore matáre restart di felo. Assalamu alaikum, keén asó añár adijja báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála así. Aziya hotá hoiyum de, what is break up? Ar keéngorí uggúa maincóre foórai félaiba de, keéngorí foóra de uggúa maincóre. Aziyar topik óibo de híba. Añára de asé uggúa manúic laifot aiccé héen goillé manúic híbare de asé zibon bór foórai no fari. Kiyólla foórai no fari de? Yían de asé hámaká ekkán de ki asé, rizon asé. Ar ze rizon yían de asé onoráre oboicco añí zeddúr fari héddúr onoráre eksplenecon diyum, endilla gorí buzái diyum. Óiteba tuáñr matár mazé ehón zalla buli ham gorí no farór, gúm zai no farór, bákka no farór, this is for you. Ibá tuáñlla buli bídiyo. Cúndor gorí só, ar bála lagilé hámaká uggúa ciyar diyaré lakó, zeéñtte lagóa hééñtte zaiyaré sai faró fán. Toi mui yían hoitó sómot de, añára laifor mazé uggúa manúic aiyé, manúic híbare añára honó októr mazé foórai féli no fari. Kiyólla foórai féli no fari de? Yían de asé aziya zainum deri kúla mela goríyaré. Kissú kissú fuain de asé Facebookor mazé post ókkol tulé de, mui de asé aziya ibár nambár haçi félaiyum, ibár nambár haçi félaiyum. Tuñí zibonor mazé tuáñr femilir mazé honó ekkán de góthona óiye de endilla dipreconot foijjíla de, Facebookot zaiyaré hoóila né? Mui de asé endilla ekkán de problemot asé, molla dua goró. Mui de asé endilla ekkán de bála ham goró, molla dua goró. Ó uán de de wa, ziyán niki foórai féli no faribá wa. I mean, premika. Matár mazé yían aiyé né, labar babute hoómot de. Tuáñr matár mazé labar tension ehón foijjonto asé. So mui yían hoitó soóm de, zeéñtte niki tuñí ekkán de laf cúru gorór, rilacon cúru gorór, endilla gorí cúru goró, zeéñtte niki yían báñgi zagói, tuáñr gá tuñí basi táko fán, tuáñr gá tuñí strong gorí táko fán. Tuáñttu ze yá golla bóli mori zagói foribó, héen gorí laforé start no goijjó, ekkán de relationship start no goijjó. Tuñí endilla gorí aró start goró, zano, 100% no, tuñí yían faiba de hénnan 100% noói. Hétolla buli tuñí endilla gorí start goró, zano, yían zudi laifottu añzi giyé goi de tákile yó, tuáñttu de hámaká basi táka foribó, tuñí to honó mori zai giyé no faribá. Tar mane tuáñr laiforé dóngco no goittó hoómot de. Tuñí yían buzó né ki? Mui eéngorí aró ekkuare kuñsai loi zaiyum goi. Zudi kuñsai loi giyóre zudi mazé hodún táki héen goillé, ar zudi kuñsai loi zai no faro héen goillé, tuáñttu ekkuare céc ói zagói foribó. Endilla gorí aró zaiba, zano tuáñttu monttu zaiyaré dipreconot fora no fore, honó problem fes gora no fore. Kissú kissú báiyain ehón, ahare, ó cúruttu meçá ekkuare beggún loi félaiyé de wa. Meçá beggún no loiyó. Meçá zudi tuñí beggún loi félaiyó, tuáñr meçá zudi beggún di félaiyé de tákile, sótti tuáñttu zidún asíl hídun di félaiyé de tákile, tuáñttu zidún laf asíl hídun di félaiyé de tákile, tuáñttu ar kissú no táibo. Zeéñtte niki tuáñre eriyaré zaibo wa. Ó, buzíba de háu. Ki goillám? So hétolla buli zeéñtte niki onorá ekkán de relationship cúru goró, start goró, óiteba laf, ze honó ekkán de, endilla gorí cúru no goijjó, tuáñttu yían céc ói zailé goi, óiteba tuáñre zudi addá motáte eri giyé goi de tákile, tuáñr gá tuñí zano laiforé nize loi zai faro, héndilla gorí start goró. Hámaká zanom, e bídiyo tuáñttu buzí faijjó de hénnan. Hámaká zanom, e hotágin tuáñr maindor mazé endilla gorí góille de, yían mui zanom. Gaga gom no lage de ré tuáñttu, eká fil, keén goittúm, eice meice. Yían matár mazé aiyér de ré. Mui hoiyúm de ya, óito laf, love is not a sin. Laf ekkán de guná no. Cúru goró, zendilla niki halal asé, héndilla gorí cúru goró. Zuise addá motáte eri giyé de tákile yó, Allaré féraiba, ya Allah, mui to honó ki no goróm, faf no goróm, honó guná no goróm, héen gorí Allaré aros gorí faribá. Zuise everything you did, zuise beggún céc gorí diyó, beggún gorí félaiyó, mane ki request gorí no faribá, zena zena córom fa foribó. Matát góler né, oboicco góler zanom. Please be careful. Báiyain ókkol, úñciyar, zeéñtte niki start goró wa, endilla gorí start goró zano, tuáñttu monttu zaiyaré de asé dipreconot fora no fore, eice meice, buijjó né? Toi bídiyo share diba, ar notun ói tákile follow goríba. Descriptionor mazé asé mor YouTube channelor link diyé, YouTube channelot zaiyaré ebbar visit goríba, ar channel oboicco subscribe goríba. Molla ekká dua goríba, mui de asé hámica onolla dua goróm, ar yían hoitó soóm, tuáñttu zudi endilla mozar bídiyo lage de tákile, molla direct WhatsAppor mazé contact óiyaré, molla hotá hoiyaré, tuáñr laifor ziyán niki problem soler wa, yían more explain goró tuñí. I will make a video for you. Endilla gorí aró tuáñlla bídiyo toiyari gorim. Zano, tuáñr matát zedún depression asé, mane restart di félaiba de.